Die Fawel fun heit is Die alt Fraa un de Dokter. En alte Fraa is bald ganz blind gewor fun ener Auekrankheet un, noh dass se en Dokter konsulteerd hod, hod se en Akkordo in Presenz fun Zeie mit ihm gemachd, dass se ihm en hoher Preis bezahle solld, wenn er se heele dääd. Awer wenn er's net mache kennd, dääd er nichs kriehn. De Dokter hod demnoh en Tratament ferschribb un jedes Mol, dass er se besuchd hod, hod er etwas, wo im Haus waar, mit ihm fortgenomm. Bis endlich, wenn er se das letschte Mol besuchd hod un das Tratament fertich waar, waar nichs meh iwrich geblibb. Als die alt Fraa gesihn hod, dass das Haus leer waar, hod se rekuseerd, ihm se bezahle. Noh fiele Rekuse fun de Fraa hod de Dokter se prozesseerd, dass se ihre Schuld bezahle dääd. Als se zum Gericht genomm wor is, had se ihre Ferteidichung fertich. De Kläger, saad se, hod die Fakte fun unserm Akkordo richtich gemeld. Ich hon zugestimmd, ihm die Rechnung se bezahle, wenn er mich heele dääd. Un där, uff sein Seit, hod fersproch, nichs se kobreere, wenn er's net mache kennd. Jetz saad er, dass ich geheeld sin, awer ich saan, dass ich blinder wie nie sin un ich kann beweise, was ich saan. Als mein Aue schlecht waare, konnd ich doch noch gud genuch sihn, fer se merke, dass mein Haus en guder Deel Mewel un annre Dings had. Awer jetz, wenn noh ihm ich geheeld wor sin, kann ich gaar nichs meh do sihn. Wenns du das gern geheerd un geles host, fergess net, en Like se gewe, wie immer. Un fergess aach net, de Kanal se unnerzeichne, dass du immer weescht, wenn's neie Videos gebd. Bis bald.